Soko bobengami ba ambassadeurs, ntina mosusu te, pamba te bino bozali ba sacrifiés. Ba sacrifiés na ndenge nini? Lelo oyo bino bozali awa, ndenge Nzambe alobi na kati na mokanda, bomoni ete bandumba bakobikola, bamatoko nde bakobuta ngumba. Ya solo, yango wana nde bokomeli awa. Pamba te na ntango na kala bazali koloba na biso, mpo tokende na Mputu, ah, ezali mpasi. Ya solo, ezalaki mpasi. Mpo te omona moto aya wana Mputu, ezalaka likambo. Kasi ntango oyo, pamba te porte na yango nde efungwani, eh bien, omoni bato ebele bakota awa na kati na Mputu. Mais mpo te baloba likambo ya Tata Nzambe, ezalaki mpe mpasi. Topesi longonya mingi na Tata Kina. Solo, soko okangaka na ye motema te, nde nguba ekokomona wana te. Pamba te, na bobandeli, même bandeko na biso, kasi batiaka ye mpenza maba koloba makambo ya ndenge na ndenge na epai ya leta. Kasi ndenge olobi yango, papa, nde lokuta ekobongonaka solo te, e solo ekobongonaka lokuta te. Akanga likambo na ye, mpo ete likambo kaka ebima awa na kati na Mputu. Ndenge azalaki na mwa situation mwa moke, azwi voiture, voiture wana ekamataka bato na bandako na bango, akende na bango na ndako ya Nzambe. Na bibanda, bato bazali komona, ah, likambo nini oyo? Même ntango toyaki awa, mpo ete ba reconnaître lingomba na biso epai ya leta belge, ezalaka mpasi. Kasi ndenge volonté wana atiaki, ntango tozwi lisasa, azwi matata na bandeko mosusu, bakei na ye nzela ndenge na ndenge, mpo ete ba barrer kaka mosala emonana te. Il faut batie ye pembeni. Mpona nini? Ah, ye boye, ah, ye boye, ah. Eza te ke na alembaki te. Ndenge alembaki te, solo, lingomba ebimela Bruxelles. Mais ba Français bien, ndenge ye moko bazala kokata kuna, na batata mawa oyo babimisi lingomba. Lingomba lelo ekoma monene. Na ntina yango, bino babengami ba sacrifiés. C'est-à-dire makambo na bino nyonso tu, ndenge na kotonga ezalaka mpasi. Moto nyonso tu akotongaka ndako, akozalaka na économie. Tata Twakula. Ya Arsène, kiambote kieto. Eh, mi kiambote, papa. E bwe lukolele? Eh, fioti kaka. Nzolo zaya wunu kiki, nge nsangu zina yeno? Nsangu mbuta, ke David. Mais dis, mama ta kwe moka, c'est ça. Ah, mais ku mama ta kwe moka, wa. C'est tout. Aha. Kadi tuna le 10 juillet wunu kiki, twakezi le 8 juillet, date ya zola tata mfumu wa Longo vo kasoba nitu, parce que kavwata nitu ya tata Simon Kimbangu Kiangani. Alors, beto nkinzo tuna landila, i dina tubakidi fi ntangu fioti kuna yambila tata mama Mwilu, ndiona wana yeto ku nziza vala tuni. Tufa okiti. Donc, c'est les comprendre déjà que donc, c'est ce que ça va, voilà. Parce que c'est à lui. Non, il y a nous, là, De l'an 2008, il y a 2 jours, il s'est passé un grand événement à travers le monde entier. Car, si nous regardons bien, en l'an 1992, il s'est passé un fait à Genève, en Suisse. Le Saint-Esprit, en sa deuxième venue sur terre, en la personne de Papa Diangienda Kuntima, donc le sait toutes les pensées, avait décidé de se transfigurer, de changer de corps, de prendre cette forme actuelle que nous avons, Papa Simon Kimbangu Kiangani. Pour marquer l'événement, nous, dans le cadre du Centre des enfants de Dieu issus d'Afrique pour le Congo unifié, sinon le Centre Diangienda Kuntima, un centre de recherche, loi 1901, une association donc, nous venons rendre visite à notre maman et particulièrement à son mari, qui est un responsable politique, ecclésial aussi en même temps, son Excellence le Révérend Kina Kuntala. Donc il nous avait donné un document la dernière fois qui parle des faits politiques que les gens de ce monde utilisent. Eh ben, on a regardé le document, on en a digitalisé, on a numérisé cela en fait. Et donc on va en parler, car nous, dans le cadre du Centre des enfants de Dieu issus d'Afrique pour le Congo unifié, donc un organisme politique, kadi yandi vo kimpeve, luyalu, ye kindwenga. Pouvoir spirituel, pouvoir scientifique et pouvoir politique. Voilà, le cadre politique. Nous allons avoir un entretien avec notre révérend pasteur, son excellence révérend Kina Kuntala. Merci. Papa, wakezi mu luyalu nge. Wakili nkutu mu luyalu, wakili kadi bonso funga kuvana dia. We, tuna sansu, lusansu na landu lo tata, wakadi meka soba nitu, mu biole biabi. Wau, comme tuna mu bloc kuna Yerusalemi, ma onse programme ni chasa yele. Donc, mamo tuna bambula moyo. Beno lwakala bimbangi. Bonso malutila. I dina tufinamane kwa yeno. Kadi yeto bansosi, ba chercheurs, tuna kimvuka tubokelanga devo Centre Diangienda Kuntima. Si diaku. Diangienda Kuntima, bon, tu vois, mputu, ce qui va droit au cœur. Mais le cœur, c'est quoi? Mon nom, c'est le siège de toutes les pensées. Notre père, papa, c'est le siège de toutes les pensées. Donc, mwana lusansu luna, muna nge muna yambi dingi, vana buta vo, papa, vava kulibaka mu caméra kutuzenga. Vuna kulibaka mu caméra tubakete, kadi sansu na lwawonso mfunu tuvwidi lwau, kadi mana makwiza ku ntwala, mangitu kuli manene mena. Ludedu lwawonso na mfunu tuvwidi lwau, mpasi vo, muna lumbu kina, tatoma yandi, tatoma mwe songa ba mu nza ya mvimba. Yawidi nsangu mbo, yawidi vo, bamindele ku ntwala si bayoya vo, ba batatu balonga bakala ku ntangu. Kadi muna ntembe zikalanga yawu, si bawa vo, oh, vo les trois papas n'ont pas existé sur terre. Yawidi, ils seront capables de démontrer ça. Allez, beto, ça va. Ntangu yawidi mvuvu wuna. Ah! Bantu sika kwikila diaku vo batatu balonga bakala yeto va ntoto e. Donc, papa, dolokolo diaku. Donc, lo nge moko na yabidingi, si totula munu muna souvenir, mpasi vo yakala kimbari. Bivana zole vo kutuzula baka kutuzengela kwani ainsi de suite. Parce que vo kasoba nitu. Parce que kavwata nitu ya nlongo, muna tata Simon Kimbangu Kiangani. Est-ce que na yami? Kadi wunu kiki, bankwa ntona, bankwa zayi, basakidi. Surtout mu kati kwa dibundu dieto. Lumbu kimosi, en tant que pasteur, yalongela kuna Saint-Denis. Mono dibundu diadi, kanda maku, nanga en 2002. Dibundu diadi, ovo diena bu diena, ka beto ba intellectuel tusadi dio ko. Bantu basadi dio mase meto. Bankangu toko bakotoko mu kalasi ko. Kansi bakala ye ngwizani. Beto ba intellectuel, tuzosonga vo beto ngangu zazingi za yeto. Ka tutavanga diambu. Salu kieto, nwana, zonza, ye vanga mama mpila mu mpila. Bilumbu biviokele, kita diaka tambula bambokela kimbanguiste ko. Wau ngiekina muntu kambokela Kimbangu. Kadi kimbanguiste babengi tuekina. Bantu ba luvunu bakotele babengi. Bode bakele tanga papa mfumu Mbanza. Yani vo bambote bake, bambi, bengi, basakidi. Bantu ba luvunu bekina babengi mu kati kwa dibundu. Satana yadidi. Bantu ba zubwa. Ba kimbanguistes, ils ont perdu le sens de leur combat. Combat ya beto, c'est pas un kimbanguiste contre un kimbanguiste. Combat ya beto contre les francs-maçons, contre les rosicruciens, contre les ndoki, les sorciers. Combat, c'est le combat que Simon Kimbangu a mené en 1921. C'est le combat que les papas ont mené pendant leur existence. Kwiviza buzingu. Oui, je crois que c'est le même combat que mène le papa Simon Kimbangu Kiangani. Ingi. Mais beto ba kimbanguistes, tukotele mu combat za nkaka. Kimbanguiste contre kimbanguiste, les ennemis jurés. C'est pourquoi moi, je suis en train de prendre un peu de recul. Mais quel recul? Dibundu diadi, muna ta kieleka, ovo ku Mputu, quand on parle de l'implantation de l'église kimbanguiste en Europe, il y a eu des gens. Quand on parle de la création de l'église kimbanguiste, il y a eu des gens. Bambuta, bantu bode ba tata Luntadila bakidi. On ne peut pas passer outre sans citer le nom de ba Luntadila. Ou ne ba kwanga, ou basakidi. On doit parler d'eux, oubliant ceux qui ont souffert. Il y a même des gens qui ont écrit des lettres. Je suis baptisé en 1957, donc devenu kimbanguiste. En 1957, quand on a arrêté les derniers kimbanguistes arrêtés par les colons belges, par les Belges, en 1957, mon père y figurait. Ba kimbanguiste bamwene vo: non, trop c'est trop. On nous humilie. Mais kanga se, batudi chaîne, chaîne, bana mu tala bena, ka tata nki kayembele, kia mama mbi kavengi, kangamene. Donc nous étions humiliés. Les parents humiliés, nous aussi, les enfants humiliés par les Belges. Il y a des kimbanguistes, je connais quelques noms, qui ont écrit des lettres avec l'autorisation de papa Luvangeno. Ils ont signé, tous les kimbanguistes ont signé. Ba féliciter quoi, ba belge, gouvernement belge. Il ne faut pas nous aller chercher la nuit dans nos maisons. Nous venons au stade, tous. Venez nous arrêter et tuez-nous une fois pour toutes. Bantu bana bavilakana. Papa Godi, je suis à Genève avec Papa Nkuluntu, qui est venu pour des soins médicaux. À l'époque, il y avait pas des Zaïrois, pas de Congo-Kinshasa. Ce sont les Congolais du Congo-Brazza qui étaient nombreux en Europe pour les études. Des kimbanguistes du Congo-Brazza qui venaient rendre visite à Papa Nkuluntu, à Genève. Je dis, papa, qui sont ces gens-là? Ce sont des jeunes kimbanguistes qui étudient en France et qui viennent me rendre visite. Je dis, papa, mais nous pouvons nous voir avec eux. Il dit, je vous autorise. Allez les chercher, allez les voir. Je vous donne leurs adresses. Namona bana bana, lwavanga kimvuka. Nous sommes venus en 75, en voiture. Maman Diangienda Marie Kina, Maman Mwilu. Maman Nelly Kisolokele, elle est encore vivante. Kitudia. Mon petit frère, Kina Diayiza, José, il est encore vivant. Et moi, en voiture, nous sommes venus rencontrer bampangi, ba kimbanguistes, ba Congo-Brazza, ku Paris, en 75, décembre, vers Noël. Donc le 25 décembre. Le Noël de l'époque, n'est-ce pas ? Noël de l'époque. Twizidi, tuvwendi, tusadi réunion, tutele vo mbote mpe beto dibundu diakota ku nsi ya Mputu. Nous avons pris cette décision et le CIK, tutadi beto, mu baka reconnaissance officielle, c'est très difficile. Commençons avec une association. C'est pourquoi on avait créé le Cercle International Kimbanguiste, CIK. Et nous avons commencé l'église. L'église kimbanguiste en Europe a débuté en 75. Jusqu'à ce que, en 78, le premier pays qui a eu sa reconnaissance officielle, c'est la France. J'ai le numéro du décret, tout le monde le connaît. Mais wunu kiki, quand je suis rentré au pays pour aller travailler, chaque fois quand il y avait des petits problèmes ici, papa me faisait venir de mon travail, Tata Kina venait. Il me parlait de ce qui s'est passé en Europe. Un jour, je lui pose la question, papa, mais pourquoi vous me parlez toujours de ce qui se passe en Europe ? Je ne suis plus en Europe, moi. Il me dit, vous avez commencé à implanter l'église là-bas. C'est comme si quelqu'un qui avait wakuna ses fleurs. Il faut continuer à les arroser. Tulanga masa. Bon, c'est tulanga masa. Wunu kizeyi ko si je suis toujours arroseur ou pas. Kadi bankonga yango basakidi. Bo bazeyi dibundu Tata Simon Kimbangu basakidi. I dina mono vo, tuvutukidi manima, tusisidi baleke bazeyi dibundu, bena yandi. Ka kiuvu kiaku, Tata Godi, mu mfwilo papa. D'abord, je crois que maman et moi, nous sommes mal placés pour parler de ça. Parce que celui qui est mort, c'est notre père. Non seulement spirituel, mais aussi Physique. Matériel, physique. Ingeta. Bon, mfweti tela ndi, fwa se diampasi. Diampasi dina. Parce que muntu ndiuna, se dina, ka diafwa ko. Katu. Ntangu zawonso tufweti tala mambu mani, ngindu zeto zifweti vutuka buna zakala. Mpasi. Nga wutu, Tata Godi, na Tata Nzaki, beto twakala, mama ye mono, twakala lumbu kina kia nsuka, tata mu zima kina meso, mu kutusisa kena mu nza. Mono yakala. Buna kina vo papa wiza muna 1990, kuna Suisse, mono diplomate. Papa wiza vundisa to. Kadi yani Nzambi. Yani wena kinzambi kiani. Kansi mpe yi, i muntu. Wena i nitu. Nitu isadi bwingi, iyoyanga, itovokanga. Kedika kafwete sika muna 5 heures du matin. Ti kuna minuit, 1 heure, 2 heures, wakini tambula bantu, mu sadisa bantu. Yani vo, ntangu zawonso kaka kutenga: en aidant les autres, je m'aide moi-même. Moi-même. Nitu yakele kalanga ya tovoka kedika. Kadi nitu ya kimuntu. Buna wayenda mu vunda kuna Suisse na 90. Wavunda kuna, nsangu zitambudi vo papa fwidi. Kafwa ko. Sobele nitu, kafwa ko. Kuna yakala. Yavwanda yandi kuna Suisse, kadi mono buna diplomate kuna Genève. Kiumpe kayiza mu 92. Mono 90. 92, tusidi. Mono buna diplomate ngiena kuna, ambassadeur kuna Espagne. Espagne. Royaume d'Espagne. Mono, ah, mama, wenda vwanda ye se dieto. Kadi nge zeye sala fioti bia mindele. Wenda sala fioti papa, ntangu zakaka fioti fia mbote. Mama wayenda pendant tout le séjour de papa kuna Genève, Mama Mwilu wakala yani. Wayenda mu kusadisa se diani. Muna yasala kuna kisalu. Kansi muna lumbu kia le 7 juillet, buna kina vo mama walongoka kisalu kia mfolemi. Zeyi zimbevo. Ingi. Bu zikadilanga. Umbokele mono kuna Genève, kuna Madrid. Kuna Madrid. Tata Kina, ovo zolele mona papa, zidi kiani. Lumbu kia nsuka. Wiza. Oh! Ndeno ke lumbu kia nsuka. Kadi mbwini vo médicalement, papa tomene yoya. Wiza. Mbakidi ndeke, avion. Bon. Muna le 8 juillet, mu nsuka muna 7 heures du matin. Ndoyi ku Genève. Ndoyi ku Genève. Ngienda kumona. Kedika papa, matumba yoya kakala. Yamona vo papa mu kutusisa kena. Na lumbu kina, na 12 heures 30 utusisidi. Ka twayambila ye papa ko. Mama Mwilu, se diani, bakele yambilanga. Kadi kuna kavwanda pendant plusieurs jours, plusieurs semaines. Bayambila. Mais kizeyi ko kite bayambila mama dibundu. Bayambila mama se ye mwana. Ingeta. Se ye mwana. Kedi amtele vo, mo mena vo se ye mwana. Mu waika, mu ta mu mpasi. Mais mambu mita intéresser dibundu. Mama dibundu. Papa nki kasa ta lumbu kia nsuka mu kutusisa? Mais papa kakala ye secret dimosi ko. Kadi papa wizi kuna centre kafweti ta mama wonso, bantu wonso bawidi. Mon anniversaire ya mariage yeno, le 2 juillet, le 2 janvier. Yani vo, ya kini mama papa. Ingi. Yani vo, lumbu ovo, kina nda kavanza ko. Kiuma ilusisidi, bia bitatu. Bon. Bolingo, mibeko, misala. Et je crois que c'est ça le testament de papa. Kiuma katusisila, bolingo, mibeko, misala. Mbonde mpe wakala tata Simon Kimbangu, lorsqu'il partait en captivité. Yandi vo kiuma ilusisidi, Biblia. Oh! Kiuma mwina kutusisa Biblia, poni Biblia, Biblia kasisidi. Yandi vo yamona kiuma ilusisidi, bolingo, mibeko, misala. Je suis allé à Nkamba en 2003, que takala porteur de la radio. Muna bakimbanguiste, ba itiri vo babwingi. Le seul conseil que je donne, que j'ai donné ce jour-là lorsque les journalistes m'avaient posé la question. Boyeta mwana, mama wonso. Mwana, ah, ovo mu buzoba bwabi. Mama wonso mita vioka mu kati mwa dibundu dieto. Bakabasisa bo ko. Kabasisa mama, mama mita vioka ko. Kizeyi ko tuma mbote, ka tuma mbi. Kizeyi ya mbi ko. Kubankaka mambote, si ça les arrange, bankaka mambi, vo ça les désavantage. Mais kikotele mu polémique. Oh, bambote, oh, bambi. Nka, kina kuna ko. Mais diambu kaka ya vova mono. Ce qui se passe aujourd'hui dans l'église, c'est un mal nécessaire. Kadi mu mal nécessaire yina, si zaya quels sont les faux et les vrais kimbanguistes. Ba faux kimbanguistes, ba vrais kimbanguistes bamonika, ntangu yi. Et ba faux mpe si bamonika. I dina, ba kimbanguistes, poursuivons notre combat. Notre combat, c'est le combat de Papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu. J'encourage le Sediaku. Sediaku kasonika babwingi, mama Tata Simon Kimbangu. Kadi lusansu, l'histoire si yavila. Histoire si yavila. Tusonika mama mengi, mama Tata Simon Kimbangu. Base ya beto kimbanguiste, zola. Bantu ovo mo wawanga mu 58. Bolingwa 58. 56. 56, pardon. Bolingwa 56. Mais il n'y avait pas de miracle. Est-ce que les kimbanguistes avaient fait des miracles? Bolingwa 56. Bezola kwani. Wunu kiki, mono ngai kidi mu nzo ame. Ngiele sala, nkia vieux Lukalanga. Mono wa bizungu na bana bizungu betiye. Ndambu za Choisy-le-Roi. Bo mono bangeni kisalu, ngiele sala kuna ndambu a Choisy-le-Roi. Mu nsi uka. Mono mama wono ku ndambu a Choisy-le-Roi isadila. Kamu midi memba wiza dia. Oh. Enki gudi, kuna ndambu a papa gudi, kuna nzo a tata gudi kwa midila. Est-ce que papa gudi zeyi vo mono kuna isadila? Nkatu. Est-ce que papa gudi zeyi vo mono kuna idila? Nkatu. Kansi ni lwaka nzo a tata gudi. Qui est-ce qui fwete kala papa gudi? Ah, tata kina lweke, lwaka na bia dia. Zola ikuna. Muna ntangu yina mpe muna 56. Muntu vo fwidi beto kutanga. E muntu dibundu fwidi. Dibundu perdre muntu. Muntu dibundu fwidi. Kansi wau, mu lumbu kia wunu, ovo muntu dibundu fwidi, bafwete kunsa cataloguer. Enkia kwe kakadila yani. Yani jeteki. Jeteki mafwidi lumuntu. Jeteki mafwidi lumuntu. E bwe. Oh, mbe ku diriger muntu fwidi kuna. Ngo, ba diriger wakufwidi muntu. Kansi kile kakala beto, nani fwidi? Mwisi dibundu fwidi. Mamwini, igana, batata, bamama, bisi dibundu, bampangi. Tutatameno nzola ya 56. C'est pas un miracle. Wunu se dieto, twekina bilumbu biole se dieto, dieto sisidi. Kile ka tata gudi, beto kuna twakala. Mais qu'est-ce que je peux vous parler de papa? Est-ce que vraiment il y a des choses à dire? Mbe tata wakala ye nitu. Tata difwidi, mbonda se dia wonso, mbonda muntu wonso wena nitu fwidi. Kansi ma kinzambi, yani mosi wakele mutanga. Yani mosi ndo kabaka mama ni, tele mama kinzambi. Ma kinzambi kena. Kizebi kanga tuiza. Na ingeta papa. Kansi, vata dina dia Suisse. Nzeyi vo yeno toma vwanda kuna. Tata Kisolo kuna mpe kuna katoma vwanda. Ovo tutadidi mana maluta mu ntangu luta mu nsi za vata tonina ku Europe. La Suisse, je vais parler langue de Vaugelas, hein, parce qu'il faut dire, on le dit, hein. En Europe, s'il y a un pays qui n'a pas connu d'affrontement, c'est-à-dire que lors des guerres qu'ils ont connues en Europe, parce que dernièrement, même Sarkozy qui a mis la voix, on a fait l'Europe pourquoi? Parce que twakele na nkindu kuku, mais pas onso lutwizana, comme wau tudi Europe, parce que twakala fulu kimosi onso. Mais vo tadi, nkindu, nkindu, nkindu onso luta ku Europe. Suisse ikalanga pays dans la communauté helvétique, bonso ba innocents, ka bakala bakota kwa mama, mankindu momo ko. Alors, ngina kiyuvula, et pourquoi papa, tata Diangienda Kuntima, c'est toutes les pensées, c'est Dieu le Saint-Esprit, le Messie de la paix, c'est-à-dire que le garant de la paix de l'humanité, à travers le monde. Mais ozosola, musoba nitu ku Suisse, voire à Genève, qui aujourd'hui aussi, bote di mama luta ku à l'Europe, période de la Seconde Guerre, lingots d'or, tout le pouvoir, toute la capacité qu'ils avaient financièrement, toutes les grandes banques se trouvent en Suisse. Est-ce que papa, le fait qu'il a voulu se transfigurer dans ce pays-là, comme ça, mona diambu vana ko? Est-ce qu'on peut mettre un stop? Yo na mokolo mwa lelo ozali na biso awa, ezali na deux volets. Nalingi natuna yo, lingomba awa na Poto, na mboka Belgique, ebandaki quand? Ntango ngai nakomaka na Poto na 76, l'heure wana na Minerve, eza na Forest, 31 rue Minerve. Ezalaki na neuvième étage, na Forest. Ezalaki ndako ya Papa Kina na Mama Marie. Papa Kina Nkuntala. Papa Kina Nkuntala. Ah, ok. Ye na Mama Marie. Alors, asangisaki quelques bandimi na initiative ya Papa Kulutu, oui, po ete bakoka kosambelaka mokolo na yenga. Papa Kulutu azalaki déjà awa? Te, Papa Kulutu azalaki déjà awa te. Abandaki koya, puis kozonga na ye. Voilà. Ah, ok. Alors, bandimi bandaki kokende, mais nga l'heure wana bandaki kokende nano te. Mokolo mosusu, presque fin 76, début 77, nakendeki na matanga moko, mais nazalaki na spécificité moko. Soki nakende na matanga, nazwi guitare na ngai, naza kobeta banzembo ya bakimbanguiste. Yo? Ngai. Ah bon? Alors, Papa Kina amoni ngai na matanga wana, atuni ngai: "Yo oza kimbanguiste?" Ngai: "Te, naza kimbanguiste te, mais po naza kobeta banzembo ya bakimbanguiste." Non, toza na deuil, alors yango wana namoni que banzembo ebongi, yango wana na agrémenter yango na guitare. Alobi na ngai: "Mais est-ce que oyebi que bakimbanguiste basambelaka na Forest?" Ngai nalobi: "Te, nayebi na ngai te." "Ah, mais de temps en temps okoki koyaka." Apesi ngai adresse. Alors, tozalaki na kulutu moko, Kiautu ya Kupelo, ye azalaki déjà kimbanguiste, tango autaki Kinshasa, aye awa, Grand Simon. Alobi na ngai, Papa Kina alobi: "Ah, d'ailleurs, Papa Kiautu, ye ayebi esika nini toza kosambela, akomema yo dimanche." Dimanche elandaki, aye kozwa ngai, nabandi kokende lingomba ya kimbanguiste. Pas pona nakoma kimbanguiste, mais c'est parce que ba catholiques na bandako ya Nzambe na bango, nabanda komona yango awa eza ambiance ndenge moko te na Kinshasa. Kaka awa mibange na kati ya ndako ya Nzambe, bon, et puis ekowumela te, mwa 20 minutes, 30 minutes, messe esili nango. Oyo ya ba catholiques. Oyo ya ba catholiques. Alors nalobi, bon, lokola ba proposer ngai nakende kotala ndenge bandeko ya kimbanguiste basambelaka, malamu nalanda bango. Mais wana natie une parenthèse, tango nazalaka catholique, nazalaka na vocation sacerdotale, c'est-à-dire nazalaki destiné nakoma sango, mais namikomelaki te. Mais wana nabombaki yango na kati ya motema, nalingaki koloba yango te. Ezalaki secret na ngai. Tango wana bokutani na Papa Kina, yo oyebisaki ye te? Nalobelaki eloko na moko te. Vocation na yo wana? Eloko moko te. Nalobi kaka nakoya. Ok. Nabandi kokende dimanche na ndako ya Nzambe, sans pour autant nazala kimbanguiste, nazalaki kaka sympathisant kimbanguiste. Donc, soki tolandi, révérend, na tango Papa Kina aye komona yo, likambo na yo ezalaki kati na motema. Voilà. Obombi yango. Nabombi yango. Mais tellement osepelaki okutana na bandeko kimbanguiste, obanda okende ofréquenter bango. Voilà. Mais pas po okoma kimbanguiste. Non, po nakoma kimbanguiste te. Donc oza kokende lokola mwa distraction moko boye. Voilà, dimanche, passe-temps. Oui. Nakende ngai église kimbanguiste. Epai ya bakimbanguiste. Na guitare na yo toujours? Na guitare na ngai toujours. Papa Kina abaki na ngai, amemaka guitare. Donc obandaki pe kobeta? Nabandaki kobeta na ngai. Ah, donc oza déjà un guitariste ya bambula oyo euti koleka. Voilà, nazalaka déjà guitariste, mais nalingaka pe kobimisa yango te. Ah, alors c'est intéressant. Alors, révérend, okokende na biso mwa moke, rapidement, na bandeko bazali kolanda biso. Sikoyo tango obandi kokende kofréquenter bakimbanguiste, tango wana déjà lingomba esi esalemi, ezalaki déjà reconnu? Lingomba ezalaki nano reconnu te, badémarche ebandaki kosalama po lingomba ezala reconnu. Ah bon? Esalemelaki ndenge nini? Bon, tango tobandi kokende ndako ya Nzambe tous les dimanches, po nalobela bino que moyen okima ebanda kozala te, parce que Papa Kina azalaki na système moko, soko mondimi, soko sa obandi koya, voiture na ye banda koya ozonga na ndako. Na bafrais ya ye moko? Voiture na ye, azalaki na voiture moko ya kitoko, Mercedes. D'ailleurs, napesi ye longonya na mokolo ya lelo, parce que Mercedes ya liboso namemaka na Poto ezalaki ya Papa Kina. Alobi: "Mwana, kamata, kende kozwa bandimi." Ekosala tour, ezwi bandimi, allez, toye. Soko tokomi na ndako ya Nzambe, avant tobanda culte, tomeli nanu ti. Epa na ye? Epai na ye. Soko tosilisi komela ti, allez, tosali répétition. Après répétition, allez, tokoti ndako ya Nzambe. Soko ndako ya Nzambe esili, fufu eye, tole. Après, allez, ba 17 heures, 18 heures, voiture ebandi kozongisa biso so na bandako. Alors ezalaki très intéressant na bino bato bozala. Tango wana ozalaki déjà marié? Te, nazalaki célibataire. Mais biso, célibataire. Biso dimanche Déjeuner ezali confirmé kuna na, voilà, paroisse. Na dîner. Dîner ezali confirmé. Na transport. Ah, en tout cas ezali intéressant, yango oyo babengi bolingo, oyo emonanaki na bandeko na biso baye babandaki lingomba awa na mokili oyo tofandi ya Belgique. Moko kati na bango akutami liboso ya plateau ya